Welcome, juthai। नमस्कार, सबको नमस्कार। मेरा इस एपिसोड में सबको नमस्कार। आज मैं आया हूँ पुराना सिम्प्लांगदिसा गाँव में। आपको पता है, दिमासा कम्युनिटी जो है, कल्चरली रिच है। आज आपको सुनाएंगे दिमासा ख्राम मुरी। तो आप लोगों ने सुना अभी ख्राम मुरी, दिमासा जो ट्रेडिशनल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। मेरे बगल में बैठे हुए हैं जो मुरी का आर्टिस्ट है, माननीय श्री संजय लांगथासा जी। नमस्कार संजय लांगथासा जी। नमस्कार। आप पुराना सिम्प्लांगदिसा गाँव का गाँवबुढ़ा है ना? तो आइए, हमारा चैनल में आपका वेलकम है, स्वागत है, एंड धन्यवाद मेरा चैनल में आने के लिए। Juthai. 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 Acha, ning bo duha bo muri watsi bo damkha, muri ma bo damkha, hamsining khnathausi jakha. Odehe bo muri damba la bran phrang slingba, bisli maithai ha slingba ningla, gedema? Muri watsa, jini Dimasa ni muri watsa dong, muri ma dong, kharam dong. Da jini Dimasa ni dara la khajathai min hele gibin la giri, gibin khajathai dong, dongbola te jini Dimasa ni da kharam muri ning khaja sisi, khabai sisi, ar bukhe ning hep, tini hamjaoba. Hadai laiba na? Hadai laiba. Jini Dimasa ni la bo ning khajathai minthai. Uri jang jing Dimasa ni la Sibarai ning yaophanaiba. Sibarai madai. Sibarai madai ning yaophaba, jethani jing Dimasa ni jebo muri damba la, kharam damba la, phot la ringma. Ringya. Jebo ansa sing Slingma nangdu na? Slingma nangdu. Ansa sing slingma nangdu, singla bukhe, muri damjenba bo, muri watsa, wa basa khe sida da damjenma nangdu. Mane, muri damba ni sgang ha, muri watsa khe damjenma nangdu, slingma nangdu. Bukhe ringkha se, muri ma khe blaima odehe. Ar bo muri watsa khe bijing la ansa lai ringbo ring. Ringya. Khrip bo ansa lai ringya. Khararao ning slam riba. Jing slam ri nang, dam sling, ko yaophaba, mnang la khararao buthu ning. Muri watsi khe braha sling re nisi ansa ha? Jing la ansa la hakliya khamba, dam slingba. Hakliya ha. Ode nodrang sma la dam re? Nodrang habo. Bo sma ya nodrang dong nai bada? Nodrang hade. Nodrang hade nagarao buthu hamlai kharam damdu, muri damdu. Kharam damdu. Bora nagasa la ora hapmaiya? Hapmaiya. Acha, acha, acha. Hapmaiya. Ubani malai muri dam he kaisungdu. Damkha muri thekle dise damba da. Ko kaisungdu. Ko muri watsa khe dam slingdu. Jing ansarao buthu bojom jang khamlai hakliya khami khami. Ko uri jang mana ang slingjenba la ang la muri watsa khe la. Ko khararao ning baba thun slam riba. Sling. Sling ase ringma. Sling bo slingba. Hangkhaoba khebo blesi blesi slingba. Hangkhaoba khebo blaikha. Khaja lakhaim sining. Ai, ang muri watsa hangkhaoba ringkha. Sainjang horjang damba thuyasi. Khaja laba. Khaja laba. Blaibani. Blaibani. Ai, hangkhaoba ringkha. Damba, sainjang horjang jajang jayajang, subaisi suba. Malai muthi he khnaba, damba. Nadi yaothai khon, duba laidao, ukhe damjen phalangba langlaiba, acha, jaobani, buthu khe. Muri watsa khe ringba singla. Muri watsa khe ringba bo, jing buthu 10 bosor lai, maithai 10 lai garode, maithai 10 lai, maithai 10 lai borano. Blai harkha buthu khe. Maithai 10 haning muri watsi khe la damba ringkha. Ringkha. Bode ring, bode ringkha jing. Muri watsa slingba damba, ringjaola hajar khe msening. Blaikha, ringkha. Ko uli ning, jing bo uli ning di phalang bodu, su phalang bodu. Ai, muri watsa blaikha mo. Muri brai ma san nangkho. Baba thukhe. Baba thukhe. Ai, muri ma khe brai ri baba. Muri ma. Bukhe dam sling nang. Yaothai maisi habo. Maithai 14, maithai 15. Maithai 14 nangkho. Muri ma khe dam slingba. Dam slingba. Yaothai maisi habo ko. Ringkha boni yaothai de maisi ko. Acha. To boni ringkha. Ringdada ko. Raola ringjaola ha. Gudungdao ringdao. Yaothai bo maiso lang la ha. Radao mane yaolao daokha, ode maiso daokha. Uri jang muri watsa khe bo blai langkha. Muri ma khe bo ko ringjaola kha. Ai, jing bo naga jabai kha. Muri damba ringkha. Rajini bising ha malarao khe bo bairiba, muriba, malai khe bo slingriba. Slingriba. Kharam damba de, de he. Ajangrao, adungrao, nagarao buthu khe bo slingriba. Jingtha gede buthu khe bo. Baiba khe bo malarao buthu khe bo slingriba. Mane jang de nagasarao muri dam slingba, malasarao bai slingba. Bai slingba. Ode jai kha. Uli phaiba. Acha. The bo bo naga jai phaiba bo ang la muri damba bain daobai la kha. हाँ, हाँ। प्रिय दर्शक, उनका कहना है, ये जो हमारा दिमासा ट्रेडिशनल जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, मुरी, उन मुरी को बजाने से पहले मुरी वाची जो छोटा वाला जो है ना, बैम्बू से बनता है, उनको पहले सीखना पड़ता है। उसमें अगर एक्सपर्ट हो गया तो उसके बाद ये जो मुरी है, उसमें आ जाता है। उन्होंने कहा है बचपन में 10 साल में उन्होंने स्टार्ट किया है मुरी वाची सीखना। उसके बाद मुरी वाची का बजाना एक्सपर्ट होने के बाद मुरी मा जो है, जो मेन असली जो मुरी है, उनको उन्होंने प्रैक्टिस किया गाँव में ना। Odehe na, odehe. Odehe muri la ode, muri ring bani yaon yaon na la uli ning nolai nolai damphalang bukha. Damba, muri la ring khaba ni bu. Jima san ring i damsala, maithai sini maithai ke ding baha. Nolai nolai busu jidu. Muri damba seri didu, bona ne para seri du. Competition nang le didu. Uli ning muri damphalang bu. Nadi maithai ni muri ili ni competition na thangba, thangjenba competition ha, muri damba ni? Muri damba la maithai 17, maithai 16, maithai 17 bren nang. Maithai 17 haning muri damba ha participate khlaiba gaba, bo de, debo dikha uli ba haning? Dikha. Ang muri dijenba, Langaukhro nole dijen. Langaukhro nole na? Muri dijen. Oro dijenba. Boha maithai jang, maithai 17. 17. Uliba muri deba, mane naga. Naga jasai. Naga ni phura jaya, phura jaya kho. Phura jaya. Uliba ni. उनका कहना है, उन्होंने 17 ईयर्स, महज 17 ईयर्स में मुरी कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था उन्होंने। आपको बता दूं दर्शकों, हमारा दिमासा में जो है, हार्वेस्टिंग फेस्टिवल होता है हर एक साल। बुसु इसका नाम है, बुसु जो है दिमासा का हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। हार्वेस्ट करने के बाद जो झूम हार्वेस्ट होता है, आपका वेट कल्टीवेशन जो भी वो केयर होता है, हार्वेस्टिंग के बाद फेस्टिवल होता है, उसका नाम बुसु है। तो बुसु में क्या होता है, ये जो ख्राम मुरी है उसको बजाता है, फिर बाइडिमा का कंपटीशन होता है। सो उनका कहना है लंगोबरा एक गांव है, तो वहाँ जा कर के उन्होंने 17 ईयर्स में पार्टिसिपेट किया और उसके बाद फर्स्ट प्राइज मिला ना। Haan, haan, haan. Boni yaohon ha arbo gibin gibin nole ha ning participate khlai kho. Gibin ha bo, Hajong Gajam ha bo. Surem ha muri diba. Surem ha na? Surem ha. हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, सुरेम जो है हमारा दिमासा जो हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है ना, कोई तीन तरीका का होता है, हांगसो बुसु बोलते हैं, सुरेम पे, सुरेम बाइनो भी बोलते हैं, और कब जिदाप ना, उड़े दा? Jidap, haan. Mane Hangso Busu, haan, Surem, Surem. Surem ning, Surem Baino, Surem dongkho de, dong. Jidap. Jidap. Surem. Surem Baino ha ning dehiba ora. Dehiba. Haan, haan, haan. Ar gibin nole bo dong, ijang Kalason gede bo, Thoroga nolai, bo Hado nolai, buthu ha jani subung ni, jani apna instrument bo, Busu jiba buthu ha bo second bo jabokha, first bo jabokha. Ar gibin na bo, o simlang saga daiya bo. O hamari bego gede bo, hisab lang de. Kiba bangkha? Bangsa la. Bangsa lakha. Naga somai ha. Naga somai ha. No jaba ni ode bo, muri khe la haigariya, na bede hai? Haigariya. Haigariya. Dosi dam dukho. Dosi dam. Haan, haan, haan. Mane grao thaise smas khala, hisab de, si haning dong ladu, mane muri damya. Muri bade na. Damya. Tanang susin damlama oli ni. Damma. Ode gibin gibin hathan yabo thangkha, no, jima. Thangkha. Saoni gibin gibin hathan yabo thangkha na. Thangkha, thangkha. Muri damkha, damkha. Dikha. Unsing lagu, naga boli dao baikha. Unsing ladu, kharao ning buma pha neng go, no songlang labukha. Nadi maithai ha no jakha? Ang la no jabala 97 na. 97 na? 97 na no jaba. 97 na no jaba sela lausa khata go. 97 na no jaba seng lago. Nagarao. Muri damma la pon jang la. Nagarao. Dara giri. Angeni thuru bab phailang labukha. Hangarao muri damma la, badai laiman la, manam nang la, jing jima san Busu jiba la, hangarao muri bo dakhiriya. Dakhiya na, bo somai ha na. Nagarao sen damriba. Muri jang, ode paiba ha bo uli ning, malarao kisining. Malarao kisining paiba deriba. Nagarao sen ning muri deriba. Muri ha bo de, achha. Muri ha bo uli. Hangarao ni la prize bo giri, dab dakhiriya. Mane bula na jaba ni hisab la bo nagarao khe kisa encouragement khlaiba na bede jaba, nagarao hangarao khe la? Masi hangarao la damsling rima, sling rima. Oh, hanga jirao ning baisling rima. Baisling rima. Tum naga mala thila baiba ringyabo dongba. Dongba. Damba ringyabo dongba. Odebani Busu khlai go badailai riba go. Ringma nangdu. Ringma mane badailaiba ode prize riba lai hisab de ba, Busu hisab de damsling thing. Damsling thing. Damsling, damba khaja rima khlai ning prize riba. Prize riba. Ai bula prize maidu da. Ai ang bo slingma. Bo somai ha la nadi nadi khe prize maire. Bo somai ha prize maiyaba, dini dakhna prize maiyaba la bede. Man, dara jang naga jai, muri damphabo le biji mana prize maiyaba buthu de, sola genji. Bu, refining maiya towel saba. Achha, achha, achha. Gola bon buthu. Wall ghori ma. Wall ghori sin maiba na. Ta dini dakhna la. Dini dakhna la bitsima du. Dini dakhna la manang lai le nim niya ha. Dini dakhna la. Juksa laikha. Angbo. Naga ha la uli phaiba. Duha la go. Dini dakhna la, dini dakhna baiba ringyarao, muri damba ringyarao naga mala buthu hamlele prize samsi maidu. Maidu, maidu. TV gaja maidu. Maidu. Hamlele jinis hamya gaja maidu. Maidu, maidu, maidu. Jini hanan la uli. So burban, ai, mana naga, doli naga jaba he. Ang busi TM do. Au de. Ul khasa do. Ode he. Tebu. Hangga jaibu. Baini dambai kha ang. Dambai kha na? Hablong bo dam kha. Busu Jima buthu ha. Busu Jima, central mulk, central, Busu Jima buthu ha. Hablong bo. Pensi de dei kha. Dei kha na? Maibang habo. Second bo jakha. First bo jakha. Kala sono pensi. Ora second jaiba. Acha. Bongra nolai ha. Bongra nolai ha. Idi ning busi, nolai ni busu ha. Niya, niya Busu Jima ni Bongra nolai ha. Acha central busu, ora central jaba. Ora. Khlasa ni ren khlai na. Second jaiba. Hangga, hangga jaibu daubela. Acha jini nakhna lai bo nisini raji ha, nisini nolai ha, nagarao la li khram damsling yaba, muri damsling yaba dong? Ai, duha chut chut de baiguya. Baiguya. Na jaman baiguya mane karon la bede he? Na busi Dimasa ni sanskriti, somaj khe nangjaoyaba na slingriyaba, giriba, bede jaba? Sima du. O, jini hanan ansarao buthu la, khram muri khe la. Damma ning baoya. Baoya. O, khrip ni ansa bo. Ani bo, malai ni bo. Mithima du. Sling bagri datsi. Maithai sini maithai giding baha. Busu horsi jiba ning khram damgin giri. Giri, muri damgin giri. Giri. Muri bani ang la baola du. Damyaba subung sibani. Dimasa ni khram thai, muri thai. Ko khaha, buji thadu bani, ai, jini hanan ansarao buthu la. Gardao, gardao galang la ha. Yaona la himde, jai thoima. Ko. Khasao siya jao du, jini hanan ansarao buthu. Ode ning la, odebani mane jini nakhna ni bo dekhu sayarao, nagarao, ba nagarao buthu bo damslingma nangre, muri na? Nangre mu. Nangre. Jarni somaj khe, jarni dara phara khe, raokhima ni khlai. Jini, tho mane. Dimasa ni dara la khaja the min thela dei. Jing Dimasa ni gainsari phinsari bisi dagi du. Dagi du. Bisi mojang du. Magra ni ri gara buthu, magra ni phol gara buthu. Jing bukhe ede ning gainbaiya. Gainbaiya. Maithai sin busu jiba se. Jing bukhe busuma basai se. Ri ramai bo phainba. Gainthao bo gainba, phol bo gainba, khadu bo gainba. Bukhe gainman basai jini. Busu. Maithai sini busu jiba se jini. Busu. Bo se gainphuba mo. Thikhabo jini hala du. Mithima. Ko busu bo jiyadao, jiyadao jakha. Ko muri damgin bo girdao, girdao jakha. Mane jarni somaj sanskriti khe nangjedo japhai balla. Jakha. Thikhala ang la baola du. Dadang khlaima mo. Khram muri khe mamde. Slingma mudu bo ansarao buthu. Slingma mo ode thikhase, sling phlangkhase, ronsba bo Dimasa grao, grao khapari dong na. Wagra gongrik, waslo, derik, ole ning, jini nakhna gedema ning hangya jai dong, yaona khere khere ole ning rabuma, tamphiya kha. Thangphalangma, thikhala ring bulo, thangphalangma nangdu. Thangphalangma nangdu. Thangphalangma no, jini nakhna nagarao buthu slingkhase. Yemo. Amphiya ni yaona busini, gijida ero khe slingrima, ode. Dang khlaidu la jing la yahon hala. Kaman, nisini, kaman nang? Nisini Dimasa ni baithai luthai la. Na bedehe, phunu phunang niya. Phunu phunang niya. Odebani, khrip bo rajirao, Dimasarao, jini ebo damthai suthai khe, jing blaolaima nangya, slinglaima nangdu. Blaoba hamya. Odebani khrip raji raji habo gedema Sanjay lai ning, ili damsling rima nangdu nolai nolai, ode thikhase jini Dimasarao laisi phuriyarao jathing, phuriyarao jathing. Laisi phurikha ning laisi sining odeniya laisi phuri lugu lugu jarni somaj khebo, jarni sanskriti khebo mithilama nangdu na gedema, ode sida grao la. Raokhima nang. Raokhima nang. Hadaima nang. Odebani gedemani ha phaihi grao hamba hamba mailangkha, nini bo damthai suthai khebo nulangkha, hamsining khajalakha. Odebani ani ebo channel ha, Hills Heritage channel ha phaibani khlaihi gedema khe hamsining hamjaolakha, odebani nini khasao, hamjaoma khasao mariladu, Madai Sibrai, uli ning, ning khe hayu glao dingthing, noh ha gilim gasa girithing, odesi hamjaoma khasao marihi juthai thiladu. Juthai. Juthai. Juthai gedema. हाँ, तो दर्शकों, आज का एपिसोड है, यहीं तक है। आप लोग काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल। इस तरह से हमारा जो ट्राइबल का, दिमासा का जो rich cultural heritage है, उन सभी का ऊपर में बेस करके हम कंटेंट बनाएंगे। तो अगर ये कंटेंट वीडियो आपको चाहिए, देखना आप पसंद करते हैं, तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए। आप बेल बटन बजा दीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये कहते हुए नमस्कार and Juthai. Thank you.